All right, thank you very much. Welcome to this YouTube channel. Nyiŋa obedo Michael Odero. Ya yom tutwal tinni ni atye kede atujinina, welona. Man welona obedo weloni, obedo welowa ducu. Pwoyo ni otye wunu bar, Lira City. Tuŋ obedo jo ame ya i Soroti, jo ya i Dokolo, Agwata, cwalo mot kom Dokolo. Dok kunu naka Tororo, kunu naka do Luo ducu ame tye i Kenya. Cwalo mot i kom on this side. Obedo tuŋ ame dwokowa Juba, eka man te bedo en ame woto to the great city. Without wasting time, Mala. All right, thank you very much. Pwoyo bedo i akina man atin. Apwoyo tutwal. Pwoyo tutwal. Apwoyo. It's been a long day. Of course. Kare ado wora bubora me pe rwatte. Eh, do. Ento jo da apeny tye ociro wada tutwal ni imat tye kwene? Imat tye. Akobo ni imat pwod tye loading kop me ryeko. Amaro wu. Amaro jo me YouTube viewers, TikTok. I love you all in the name of Jesus Christ. Thank you very much. Amen. Amen. Ryeko pire tek tutwal, daŋ Baibul okobo ni ryeko malo. Ryeko malo. Jabuli cura mere 90 tyeŋ 13 kobo ni, Obaŋa pwonywa kare me kwano kwowa i wi lobo-ni me obed jo ame ryek. Nyuno i wi lobo-ni mito ryeko kara. Gaŋ ka in pe, ka pe iryek i wi lobo-ni, ibwot neno can oko. Daŋ ibedo agoro. Atye ni ryeko malo. Ryeko. Ryeko. I kwo wan otye iye ni, ka ocako nywali from 0 age to 30 years, onyo mwaka 30 nono, mono mwaka me pwonyere. Aka Obaŋa omiyi mon me atin, myero ipwony atin. Pwony atin ni omoto jo, omaro jo, oworo jo adoŋo, okonyo oŋwalo. Ka icem i welo, pe imuko kwon amuka. Ka welo obino imoto, iweko paco, ibedo atin obedo awiny iworo onywal. Iwoto i lego. Daŋ iwoto i lego. Myero daŋ ikwan nursery, ikwan primary, ikwan university. Jo akwano icweka daŋ akwano icweka. Jo awot institution daŋ awot institution. Wot gire. Mono mwaka me kwan. Eka icako 31 wot i 60 nono, obedo mwaka me tic. Lwoŋo ni a working age. The hard work. Bed jago, bed apwony. Ti i kom tic adok, wot i parliament, wot i wi bye. Ka imito bedo president daŋ. Bed president. Cuŋ. I mwaka no cuŋ. Aber aber. Daŋ ka in doŋ ikwano oko, in doŋ inwoŋo tic, nwoŋo wii tye atyeko tic okakano, pito yen, gero ot, nyom dako, nywal itino. Daŋ ka i mwaka ni in pe ru inywal, ka otye 60 nywal ame okelo ayela oko. Kom nywal otye kom nywal anywala kwa doŋ. Warning age, pyerabongwen, 60 nono onywal pe. Otinona, mono mwaka me nywal, mwaka me nyom kede nywal. Doŋ mwaka no ti ginnoro ame lobo ŋeyi kede, a yin ikomi daŋ kadi ito, okobo adit ololle. Eka cako 61, 100 plus. Mono mwaka me legacy. Legacy. Weko gin a yin doŋ itio i lobo. Okobo ni ot ocuŋ no ŋadi ogero, mano gorofa a ŋadi. Good news no me a dano no. Yo ame acako ni ocako i nyiŋi ni ŋadi, ŋadi road, bot avenue gi. Wala con road gi. Ŋa gi road. Mono kop doŋ enno. Wan otye i cukul ame alwoŋo ni Bishop Kami School. That is legacy. Yes. Ento kom no ka naka i mwaka no, pe ru daŋ doŋ mwaka 61 wot kede 100. Nyira pe ru inywal, nyira pe owinyo ni inywal kannoro. Poto moro daŋ itye kede pe, ot daŋ pe igero, dako daŋ pe inyomo. Itye komi irim ti. Lwar tye tar, ento adam empty. Nwoŋo itye kan atek. Daŋ dwogo i lobo pe otero aber. Kwari moro daŋ pe. Kara legacy ni moro daŋ pe, oŋeo kadi dano amat. Listen, dano obedo amat, amwod puno. Ginnoro aber itio pe tye. Kilo 5. Kilo 5 pe rwatte. Omegona pe rwatte, otinona. TikTok viewers gini pe rwatte. Pe rwatte. Pe rwatte. Jo tiyo, tek ko. Pien nwoŋo kop tye Carokop cura 9 tyeŋ 12. Kobo ni ka ce iryek, ryeko ni nono bino konyi yin ikomi. Konyi. Ryeko ni nono ka igamo cara mono ryeko ni. Ka jo awora kwanyi i rwom apiny acwali i rwom amalo, ryeko ni. Ka nwoŋo olwoŋi me lok i jo adoŋo, mono ryeko ni. Pien ryeko ni, ame i ot lega laka yot komi, icamo i pulan, igweo dek i pulan, iserving i pulan, iruke daŋ i pulan. Ento kom ka pe, a jo ni, jo amiŋ te neno can, gin lalo ŋec. Me kobo an atye i ŋec, atye i mato ŋec. Taba, kede camo dek adoŋo. An acamo ducu, daŋ gamo doga, ero kobo i mene gamo dogi, ducu gamo doga. Tok ducu, pien gamo doga. Soda ja pe ini maro mene? Maro mene, amaro ducu more ken. More ken. You are not decided. Pe iyero. Amaro kom dek kono ducu. Onyo yin imaro buto atere kom doŋ duc. Jami ni bedo ducu boti. Ŋec pe, wic pe. Tin iŋeo kunyo toilet amalo, ka akunyi ipwoya daŋ. Ducu atir aber ka apayo gweŋ. Ka apayo gweŋ, iŋeo daŋ. Neno, mono ŋec ame nwoŋo itye kede. Ame dok pe konyo. Pe konyo. Dok weko, otinona, ni ka Obaŋa pwod oye ni ibedo i wi lobo ni mom, mi ryeko teli yo. Ryeko medo mwaka. Kop ateni. Ryeko medi ŋec. Ryeko mio jo wori, ryeko daŋ kelo cen i ciŋi, ryeko daŋ mio ibedo wunu i jo adoŋo. Ento doŋ Baibul okobo ni, "Jo amiŋ obedo opii a jo aryek." Pe tye yot. Kop i tek kun tye. Pe tye yot, Kirma. Kop i tek, pe tye yot. YouTube, TikTok viewers. Pe yot. Okay, ka pwod pe subscribing to my YouTube channel, akobo ni find time, di kom the subscription bar. Yeah. Eka, so that you get each and every topics ame wan obedo kede, amen, on the street. Mami, atye. In ikobo ni ryeko mio jo mio itiŋere malo? Bedo malo. Mio jo tiŋi malo. Kadi iwot i ka welo daŋ ocibi i akina. Kwanyo i rwom apiny, te keti i rwom amalo. Te kede te bed. Obi yao ka i yo dany. Welo ma jo kede pwod bedo i adany, ape, to te rwom ape pa. Iwot i komi naka i ka welo. Naka ka welo pwod iyonne kede ci. Naka pe tye ber. So, right, thank you very much. Okobo ni, let me know what you feel about this program. Koba daŋ how far this, amen, program is reaching you. Kwene kano itye inenowa iye. Amen. Wa ye matek, people who are watching us from Dubai, kwene kano keken, people who are in the United States. Amen. Kom mukane kena koni. Thank you. Miwu gum, amaro wu ba. Obaŋa me polo miwu gum. Amen. Now, kopi me agiki. Kop me agiki. TikTok viewers, a YouTube channel viewers. Obaŋa miwu gum. Amen. Man pe obedo story. This is Bible, this is a teaching sermon. Pick something out of it. Use it. Mi konyi. Gami. Kom gami ka kani wot kede nyim akonyi daŋ. Mwaka ni daŋ amedde. Thank you very much. Daŋ pwod ibedo ginnoro. Obaŋa, amen, mi gum. Obaŋa me polo mi gum. Amen. Until next time we meet again. Ka pwod pe subscribe, akoni ŋweca ŋweca. Bye bye. See you next time. Amen.